Ah, hudok jo bah. Parjabu jo. Eh, lawak Batak oke punya te. Aduh. I do te. Parjabu. Horas. Wah, mantap. Parjabu. Itu dia parjabu, orang ini lu sedih-sedih, oh. Sudah mau nyari. Halo, Mangboru. Eh, ise ho? Dongan ni si Tipi. Si Tipi anakku. Ama ampun. Si Tipi anakku. Jadi, na mangoli anakku si Tipi do? Oh. Ih, dua te. Ih, si Tipi te. Las be kopita da? Animu? Kopi. Kopi. Tipi! Tipi! Eh, parpudung nu. Tipi! Ah. Tipi! Eh, Tipi! Ah, ai Bapa, ah. Aung ro donganmu. Ah, donganku, ngantuk do be au. Ah. Eh, aung ro donganmu ro boru-boru. Anak boru, Amang, na begaken. Ah, ya, ai Bapa. Aung ro donganmu anak boru. Ise? Aung na begaken. Begaken. Aung na begaken. Boru aha? Aung lung anu. Boru Tagalung. Oh, boru Tagalung, boru Tagalung. Ah, nang bagak i. Amang, saleleng ngolungku i do be. Sumule toru. Iya, iya. Bege di Bapa i. Olo. Battong di Bapa ma i. Olo, boi nian. Eh, olo. Eh, lama na i, dapothon ma na i. Bapa ma mangkatai donganna. Alai, ho ma jo antong mandapothon. Au mangurus tu Bapa. Olo, arang semen ma on. Antong huboan ma tu uma. Ison ma ho sipata, ndang boi do kerja sama. Daong, asa uma, uma. Eh, pero koko nang di ho. Oi do. Oi do. Bah. Na ro do ho sayang. Cintakon. Ah, na, na, eh? Ah, na, bebem. sayang ningku. Anggo atam nakin. Bah. Eh, si mata bege nimu nakin. Lo soal sayangku. Cintaku, lapet. Wih, nang bohata menekin. Neng mangula. Ayo, marhua do hamu? Hah? Daok sayang. Na mangkatai laho dohot Bapa. Dia kopi teh, Amangboru. Animu? Kopi. Animu. Bapakku suruh ma be kopi. Baru ah. Antong ba, buat ma, buat ma Bapa. Buat ma kopi. Olo, saya. Buat kopi. Saya ber, oh, saya ber. Asa tau, asa huola. Sa, berapa Bapa da? Awal kopi. Olo, buat ma da. Eh, masa nang juli tili buku au. Salah roro tu so. Dak salah nian. Iya. Antong paima ma satokki da, siap da. Ah, tok masalah. Asa marganti jo au da. Oh, da, paima da. Tok da. Sa berkura, sayang. Oke. Nga ganteng be au. Halo, sayang. Lama hita, sayang. Tipi. Eh, hai, Bapa. Nga kopi on. Kopi? Olo. Ah, dak pola be, Bapa. Annon ma i. Ah, ale di Bapa ma i. Ale kopi na muna dua nakin kopi. Dak pola be, minum i luar pahamen do. Ah, biasa. Dao. Neng merdele ni hami. Doi mana? Olo, ba. Pamereng bibi, ah. Unang song ni main pamereng mina, di tebabong. Eh, Oma ni Tipi. Oh. Eh, neng laon ni anakta. Laon tu dia laki. Ba, biasa makan apa so. Biasa ma, neng merdele ni. Oke, oke. Antong mulak da. Olo ma. Ale. Ba. Na hudok tu ho hati-hati. Olo, olo Bapa, olo Bapa. Unang borngin-borngin mulak. Unang borngin-borngin mulak. Olo. Olo Bapa. Jaga boru ni halak. Olo, olo Bapa. Olo. Lama i Bapa da. Boru ni halak i. Olo Bapa, eta sayang. Boru-boru pun nggak apa-apa. Ah. Be, be, be. Na jam, na togak ma, na jam 5. Be, tu dia anakku si Tipi on, langsung marna mulak ho be. Oma ni Tipi. Ini dia ni, tunggu jo, tunggu jo, tunggu jo. Na jam 5. Langsung mulak ho be anakta si Tipi. Telepon jo, telepon jo. Aduh, aduh, aduh. Tang aktif. Aduh. Ini dia nai. Asal macet do. Tukang tinja do ini telepon ko. Ah. Tahu. Ni, ni. Tukang tinja, si Tipi do da. I do, basa, basa. Eh, memang i do hubaen goarna, si Toima nian. Oh, i do. Olo. Ah, mate muse ulapi na. Halo, Mama. Halo, Ma. Halo, halo, nimu. Eh, sai tarpaima hami, ibeko. Ah, basa pe mulak, basa tarpaima. Basa, basa pe mulak ho? Behe na waru, Bapa, on. Na jam piga ni, na tongon on ma on. Aduh, tongon on do, ndang pansuru ai. Basa pas nimu? Kan Bapa do mandok, unang mulak borngin ho. Olo. Ba i ma, ba mulak ma au pagi. Kan ndang mulak borngin au. Ai pas do tutu e, ho pe tung sala mandok do ho. Ai so huboto, Bapa, on. Ba Bapa do mandok dari, unang mulak borngin ho. Olo Bapa ningku, ba mulak ma au pagi. Ho do na sala isi. Eh, na waru. Langsung so mati, pahundul ma, pahundul ma. Jadi au na sala. Ya, so na sala. Jadi unang ho mulak borngin. Olo. Jadi alani do mulak pagi. Ba mulak pagi ma au. Berarti au do sala, ti. Memang i do. Sala muse. Hah? Sala. Ba i ma. Ah, murung nama. Oh, maksud tu, unang ho mulak paborngin ho. Oh, paborngin ho. Olo. Oh, molo idokkon Bapa songon i mulak do au na hudok i. Oh, pe ndang diajari ho au. Ah. Eh, hudokkon do da. Hatop ho mulak ningku do, holan i do hudok. Eh, tahe, tanda do angka naung matua be on. Ah, jadi murung ma nama au.